Ya, sallo. Jangan lupa like dan komen. Dan subrek, subrek apa? Subrek. Ini koran tua ini. Surkait. Surkait. Subrek apa? Surkait. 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 Ya. Apa? Subscribe. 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 Teh subscribe. Subscribe. Surkait. Surkait. Sanggara. Tena nia paballi, tambang ni. Sanggara. Woi, sanggara. Weh, sanggara, apa anjo? Edede, kau mi seng di subangngi, kau juku tanang. Ngapai kah? Kena rombal di kau. Ih, nakke balu sanggara, painungangku, anu, painungang. Apa tu mene cipuru. Ih, tea mako kau, kau patotoai jako. Kurangku nakke, apa nana, pabalu sanggara lantambang. Edede, ngapai kah? Teai urusannu, nakke ni balu sanggara lantambangi. Apa tu mene painung, cipuru. Teako, anu, urusu. Lantambangi cipuru ki painungang. Weh, sanggara, tanjakku. Kampungang. Tena, aku balu coto malu. Cipuru kupu. Eh, sanggara. Balu coto malu. Pas-pas ki, penyambung hidup. Aduh, aduh, aduh. Eh, sanggara. Ong. Deh, utuh na bawa anu. Bawa kabar kan. Baru juga mali. Deh, Ong e, mau ja beli, Ong. Ong, apa? Coto itu, Ong. Deh, teai coto, he. Anne cini ki. Teai coto, coto, coto. Sanggara, dongo, kurang ajara, patotoai. Tanjaknu rolong. Deh, sanggara ne, unti tena, tena. Deh, kurang ajara mentong anjo ana-ana. Kurang ajara mentong, kurang ajara ka, cinnaku sumpa-sumpai. Eh, maka mani sakati. Deh, sakati, dongo. Deh, kurang ajara mentong anjo ana-ana. Cina ki boya doi, sakati kodong. Mana ultimata, tanjak rolong. Edede, kunne ko, para apa ko? Gak ko dara mako, laso. Sambala ko, tai. Eh, sanggara.